ᱮ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱛᱟᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ? ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱱ ᱥᱟ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ? ᱤᱭᱟᱹ, ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ ᱜᱮ᱾ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ, ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱢᱮ ᱛᱚ ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱮᱯᱟᱞ ᱮ ᱞᱟᱣᱟ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱵᱟᱦ, ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱱᱮᱛᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱᱟᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱵᱚᱡ ᱵᱚᱥ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱟᱭᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱮ ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ, ᱟᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱝ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱭᱤᱥ ᱮᱯᱟᱞ᱾ ᱡᱚ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱥ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮᱫ ᱦᱳᱭ ᱠᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱢ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱜᱮᱫ, ᱜᱮᱫ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱴᱤᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱰᱟᱵ, ᱰᱟᱵ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱴᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ ᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱠᱟᱴᱤᱝ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱨᱟᱱᱤᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱛᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠ ᱡᱟᱣᱨᱟᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱴᱠᱩᱡ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱜᱟᱭᱤᱥ? ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱞᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱢᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱴᱷᱮᱱᱤᱡ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱠᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱢᱮ ᱚᱰᱤᱭᱮᱱᱥ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱨᱮ, ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱟᱡᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱜᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ᱾ ᱞᱟᱛᱟᱨ, ᱢᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱢᱮ᱾ ᱛᱟᱞᱮ, ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱤᱞᱤ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱚ, ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱸ? ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚ, ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱥᱮ ᱛᱟᱞᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱵᱟᱹᱛᱤ? ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱵᱟᱹᱛᱤ? ᱛᱟᱞᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱵᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱠᱟᱴᱤᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱥᱯᱮᱥᱟᱞ ᱠᱟᱴᱤᱝ᱾ ᱰᱚᱞᱤ᱾ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱥᱠᱳᱯ ᱛᱮᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱱᱟᱠᱟᱢ, ᱮᱭ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱤᱥᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ, ᱣᱟᱦ, ᱣᱟᱦ, ᱪᱮᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱣᱟᱦ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱢᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱭ ᱤᱭᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱡᱩᱛᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱠ ᱥᱚᱯᱛᱟ ᱜᱟᱱ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱷᱤᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱨᱟᱜᱮᱜᱼᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱢ, ᱯᱟᱛᱲᱟ ᱦᱚᱵᱚᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱡᱟ᱾ ᱢᱟᱭᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ? ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱮᱱ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱢᱮᱱ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱮᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ᱾ ᱵᱮᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱨᱤᱱᱰᱤ ᱵᱩᱠᱮ, ᱵᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ? ᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ? ᱨᱟᱦᱩᱞ ᱴᱩᱰᱩ᱾ ᱨᱟᱦᱩᱞ ᱴᱩᱰᱩ? ᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱛᱟᱢ ᱫᱚ? ᱵᱤᱥᱨᱟᱢᱯᱩᱨ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱵᱤᱥᱨᱟᱢᱯᱩᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱵᱟᱱᱫᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱟᱞᱳ᱾ कुछ बोलना है मालिक? ᱥᱩᱫᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ क्या बोलेंगे? ᱥᱩᱫᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱩᱫᱩ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱜ ᱵᱚᱞᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱮᱱ 10 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱫᱮᱱ 10 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱢᱟᱫᱷᱟᱣ᱾ ᱟᱨᱮ ᱢᱟᱫᱷᱟᱣ᱾ ᱪᱟᱞᱳ ᱢᱟᱞᱤᱠ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱮᱴᱮᱡᱼᱟ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ? ᱴᱩᱰᱩᱱ, ᱴᱩᱰᱩᱱ, ᱴᱩᱰᱩᱱ ᱴᱟᱝ᱾ ᱡᱚᱢᱟ ᱦᱮᱸ᱾ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱴᱮᱡ, ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱛᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱟᱢᱪᱷᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱢ ᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱛᱤᱭᱩᱜᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ ᱫᱟᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱞᱮ ᱯᱚᱴᱠᱚᱡ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱯᱚᱴᱠᱚᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ? ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱫ᱾ ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱫ? ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱮᱜ ᱯᱤᱥ᱾ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱟᱝ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱥᱮᱭᱟ᱾ ᱰᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱞᱮ ᱜᱚᱜᱟ᱾ ᱜᱟᱭᱤᱥ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱢᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱩᱞ ᱡᱚᱢ ᱞᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱮᱭᱤᱡ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟᱢᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱭ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱥᱚᱧᱡᱤᱛ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟᱜ ᱞᱮᱯᱷᱴ ᱦᱮᱱᱰ ᱨᱮ᱾ लेफ्ट हैंड। लेफ्ट हैंड। अरे चलो, जो भी हो। ᱞᱮᱯᱷᱴ ᱦᱮᱱᱰ᱾ ᱞᱮᱯᱷᱴ ᱦᱮᱱᱰ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱨᱟᱹᱰᱷᱩᱣᱟᱹ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱥᱮ ᱢᱮᱱ ᱢᱮᱱ ᱛᱮ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱫᱩᱠ ᱟᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ, ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱴᱚᱞᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱜᱚᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱥᱟᱱᱟ ᱞᱮ ᱥᱮ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ, ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ᱾ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱤᱠ ᱯᱟᱧᱪᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ᱾ ᱰᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠ ᱵᱚᱦᱚᱛ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱰᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱛᱚᱣᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚᱣᱟ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱣᱟ᱾ ᱯᱚᱰᱟ᱾ ᱯᱚᱰᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱟᱹᱭᱠᱮᱞᱟ ᱠᱷᱟᱨᱥᱟᱣᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱟᱥ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱞᱤᱠ ᱯᱟᱧᱪᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ?